Woi, Wah, ini spanduk sini, wan. Spanduk di depan, foto. Om Ramli! Ramli! Om! Kami hadir di situ.